Donam tunam ai. Donam tínam dakerem, aga, kaboy. Sere bulong olu age, ayer bem be. Kangkau melok ai. Ha, kangkala ju. Ye nam dem kalen. Be. Jesi bula, setani ngetreng kul alang ila lalan gua nama tol lalan nangkula. JCB, be driver mu call kala ai. Kairu be, oktu nara ong mana be, kai ong mana okka ola. Dem elo tokdan na jo ai. Tokdan na jo. Apin doinan dari ya. Doinan. Kairem tokla jo. Last len na kon nai. Yako. Ha mana tokto. Agerem kangkala. Agerem hila imunna. Hila imunna nyetu. Sia sasar nasin oya kenyendun, angoya namendun. Oh my sweetie darling, no peton. Gui kusang kampo kampo pesonito ibange tu itu sangkalik kalik la beri ya pita. Apa soya memamdun, amik soya kamamdun. Paya mata tu bone. Hey, kasiyam. Ha, dolung kering anyong dun orang nahu anare. Ngolu agerem kangkang kaso. Apa? Karomai. Holok ke hala. Dala saman kiram dal me oto. Nolu mo agerem haga. Kawe holok ke longol ko kang ai. Ti meter ati ko karong ai. Belha ko iko bak ke. Hi longol bana hum pura dressing ino hongkin pelagi. Dressing ino ro langa shuttering pula. Shuttering pula tona mo tolik dan na pelagi. Dema mulo nai hoga. Tena te hoben ko na ko. Ibane. Ijek tinta part ko iru da atina. Hello kiye. Bala takko bala. Ibane mo dressing yo ala. Dressing ya ala shuttering puduk dan hilo toya ai. Dete gerang kate ko mo. Te hoben dung ai. Hoben dung iran tema tema ro ro ram kara ko mai. Hilo kolom la yen. Himba. Ngoluk bungke he, ngoluk JCB ya. Bedai boda, be, iti walu dekatem, be minus bele bi boy. Dekatem, muslatem mawagan ngoluk milai ya. Milai ala telo, dekat doa, JCB ya. Minus bele bi, nomor pada mana, nomor begila lah. Hime nolu. Him bane ngadu he, exact level la ya. Ha. Level alang ye la. Holoke ek pide he pa ye tu. Dia melo. Him holoke level mangko pa ye holoke ha ye. Holpa him abu tim sapa mangko ye holoke him ngadu sapa to ka ye. Holoke setting enyin na. Holoke setting en melo. Holoke him abu tim bol sapa mangko pa ye si him ane ko level to ka. Bane dem heka mangkom biar sar anyong anyong. Dem biar sar tu fal berok piang bahol ai. Ate da hol ita setting hai go tu. Dem hol ko nigling nigling ye ko ai. Walem bondong ku. Dem kam ne ke bote tu fam ko ai hai anyong level do ito ka. Te heka ko aba lawin abi ya anyong kanying ka hu. Ati si. Are iyo iru re. Dem de karo gitu mala ako na bila satu biar la. Ha? Bila saking ya. Habel sala tu bo. Dem bola pe ang ma. Kalau are ngol de. Tikro hi logi ke balu ma gengun kai. Nolu agi nam ane motor nam ka me ila re. Naine. Hoi. Gigi mengeli ko nem ka bola hia. Ha. He, ami ijing lorong de. Yet. Out. Out, out. Ngo ide aye. Ijen mara. De aye, wa erit ko lain. Tu aye. Tili mai laran tora, lain ya ko to aye. Anyo, ikin kamana na. De erit renge. Apa ira? Apa ira aye? Out, out, out ka. Iko bikin manga. Ma, ika mana na rela nolu ko ingkaro. Ngona isi ron ka. Birai. Tena bubung kon to bubung mai. Ngolung kon hegam. Bem hab ami ati kati na bem. Kawem de kati. Bulu me lo pai. Bulu me kindun. Pelagi ai, kala jo ai. Kangkila jo. Kala. Kangkila. Kala jo. Are, nolu rurung ai. Rurung. Nolu hilo res ya? Oh. Are. Ai dun leko leko na res pelagi dun. Pura amule kina me ikola na hilo duno rang no pae. Ikar. Ai dun. Bama, ya hua, mete mi keng festival iko bel, bubung na ami ati kati nang kon luri ai lingkyong. Ya ka? Anyi lingkyong ena. De holo ke kete dolu holo ke botte na ingko ika. Bulu ke dolu holo elik lok ke. Power kana baika. De ngol kangkiling kin ma long ai. Hello. Ko ablen dungan yo hum. Nongolum kang kapore lai. Oh, mama. Kaboy, kaboy. Kaboy. Kai. Ha. Ku kangkila jo ai. Acha, ngol hilo re, anyi lik jo lunam dam kangkila jo ai. Aba kangkara ma bale ekbar le kangkara. Lai. Kama milo buru ye ku. Ami ye kom kama ye pe, longa hulam biro kom yo ke anyong ko. Nang koi kamang ai. Em kai kahe mai. Ai, ami de 1 baje timangol ka kau tomul. Pagla ma ami ekom kapa lagi dong ai. Ami e ke ngolok ye dong apa? Kan ane. Nolu lugor ene mera na, nolu lugor melo ngolu kenge. Ingko inge. Longo atong melo. Bereme nolu saparo, berem ka ai hok tu, deke hok tu kangkan gumaye. Ido ko niam kang kitoka. Delokke, tau me? Nolu togela ya? Nolu togela ngolke ya? Makin oye ya? Aro ai, ami ekom ngerura. Aro ai. Aro ko na ira ai. Are, ero pala dulu ra. Ise. La ko de le na. Are, iye bule, ai. Nol kinna kaman. Ma, mon kinna, na ro ka yune kara. Ai, nge kai rupa ai. Ari alara na kin, ai. Ma, ari ye kom na lura, injok de kene. Oho. Dere. Mau ne bere sana kom lura. Are. Demo lati kin bo mana ra, ai. Nolok sokira lu man. Are, no ya mo yeluru. Are, ngorom kinmai la, ngo kindo amang onom kejok ke man bidu ai. Mang, ngo sukira mang. Ngo tu pangka belok kere gitu langke mang karena kinyen. Lu mandu ha du apa? Wah, kadu ra. Are. Nolu. Hello, toilet gi ola nang wai. Toilet gi ola. Ena bem. Boina. Berena. Ingkue. Oh. Kai kaboy kajo. Ber anin be kangkila jo. Ina. Oh, hotel, hai. Dia gato. Anyi linjong, hai, na. Dia laru dia. Anyi linjong, hai, na. Hotel na kana mau ya? Dia hotel na. Oh. Dia kira tu. Berkit itu tu. Berkit ina dia kena na. Dungke na. Dia na. Linjong lu kena na. Hula mona enke lagi ya. Nakolo lendang na. Ngudu ye mi kolo hula mona enke ya. Ha. Oying ko gabilang ko. Ha. Nain no ada de gimana? Kairuna ngo. Nam ngoya do da. Nam ngoko anti lokke kai. Sisa ngok ko nam mene metiru. Ngokom nam aya. Aro. Aro na. Iya. और एक को भी लेके आओ। नहीं, और नहीं लेके आएगा, हम मसला बनाएगा। एक, ठीक। तब से देखा कौन है, कौन है? प्रचार करो। Dolung kudung. Hawa langku sok aye dengko erit kolian, donyi gorom ekom. Mola mara. Rest ola ju. Aya, hilo ko donyi gorom. Sela het, sela. Mola mara donyi gorom. Waga, ngulu ko ager anyong ko halka kam kai rolo, plaster ila mo yen ho ager last last lo. Karung ki. Rolo tau me nomo ko ngo helper yen. Ngonyi rol plaster ila ju. Hiyum nokom yup gor to ka, ro rokom rokom anyong ko dar gor kam toku. Dibang am, wana mo ngoyin anare ngonyi, eglen ko melo, ngonyi biang gete dolo agom lenye kulong. Dema hu, yu ye. Nei, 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 ho apotola. Age age ilade, age age ilade, mai lung pai. Delokke, nok age age ilade. Adu lopom yamaye, delok lega. Yingkiong to gite himul adin mini lok de dukdon e. Beda him kom anmang e, sili bede ke gatai tare de idulong. Delok lega e agerde botan ti kamang heke ngol kom ila lagir. Lo kuin kai ngok pura a wa ga oro asa du ida. Kiri ngam sapa nang ngol wang. Wang sama ngam sapa gula telo larum hula. Larum. Rolo, pangka rolo, toko lagi ya. Ayirim kom murandong. Are, puida ko ai. Are, mali mali dupe de. Are, mal pamara, malun lam ye me pai. Check ebe te biem delo. Tulo mala tu Google Pay dong, dai account dong lung moran ye. Asa hiyum dem, gorom mali kumana ya? Ha, ha, awa, mali kuroma. Dem, ai. Murko ngantu lama la, ilo kom hega tiyo ro nam, dan soal kokil lokom lanye la. Ngokke agom lolo do, ai do. Milo boi do. Yan maro, ango ngaruman, lako lako hai bo lagi. Dena mila aru, pagla mel dena ila pa lagi. Are ngotu. Oh, are ngotu marami kedua sih, ngoma orang ye kude. Rio tala. Ma, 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 ngo bola sila me, pero ngo pura toyan kama don, ngo kaso ki toyan ne ai. Ngo kaso penyom ne. Ngo toyan to orang ni kude. Mana mau ai? Hasa de kami lai ye. Ngo rolo kom Pasighat ai, upai kama pura tani amol busy ai busy. Ai, lor ko bani kuda. Pasighat bere ngok ekum me dendang nan. Dem mokunam lega ne anye. Ai, dem ngok ekum pola jai. Ha. Apa du bo dong? Kaji bul geman ke. Ha. Om la de man la jibul bo. Agel ko pa na. Oi de. Ha, dela ai, ai to hulang la. Mila ko ido raki. Mena mena tok dorang ya, be moto mon hiran wa lagi ya. Aya name ango, elinga pige mai. Kali name ango, ayang kapang tokala. Oke aya sini, torik si tola. Ayang agom sini, larik si tola. Aya name no, ngoke ango. Yumni pe min panam. Ngoke ayanam. Ngoke ayanam. Ngoke ayanam. Ngoke ayanam. Are, nokom tokto ai? Melo na tokto. Nokon no kitok ena mera, no aku mabinam lo karung kira. Dem na mokam tokdun pura pono kana mabinna pa ngi kolok dem na. Mokang kan tokdu. Ro lo mo ro nokom mobol ya. Ha, aba, mo roma. Moka dem na moka roma. Takum konem gaya lo mo apa? Motung ngolo lo. Te khai ko dolu hai. De menggai halang ko ai. Ha, noko mai dulu ya. Are puido ko ai. Puido ko. Aku me moinaka. Nok hining ke drain pinam abara atani amane. Lamara lala meri mari ngam kada lalangka meri pon iring. Mana mana lade mana ai. Lade ngol golom do ai. Mara siwana tega malam pamelo ngonolum tu panir mi boina na gorom boina na yuma. Are? Ai hu mali ga ngo ngom hikai ko. Mali ke kolian dulu. Hui mai kita mita. Deme kol aku lah mali hu mali deme lo ai. Terong kau na de. Betul kau yang dah. O nai me piro ai. Na murko ngam ya. Murko ngam nai. Ngam karu. Ai murko mai ho bidanya bai. No karu ho ga. No karu nge. Em ai. Dadung ko. Pori, no arem dekom ager kamang, tadok dekom ager kamang, takam mang botiana pori de. No pori marong ke, ngo tani gida solok ke ngo sike em no musi rongkom, beroge, ager kamang. Murkong em dedi ko mehnat ila ye akalang yela, paltu e. Bonyi do boh langkula. Ro me títí la, beer deka títí la, murkong em tíak tíak kumai. Ha. Gairu, ingko toka. Murkong em pasai la. Gairu, deka porium dan ne gai pori langko ai. Ha. Asa de. Demo ko ai. Ingko de, ingko heke toka, nolu higang gihana kiding e. Ingko me, murkong me nom tu ngo hinying kom lubito, no ga heke, no hinying ga heke daga. Bone ngunda delo ke ngo lubito. Ye murkong me kuwa kuwa yang ma e. Murkong me value bilangka. Murkong me value biye melo, nok ager e daga ye. No dadin ager dem, dadin hua kom telo abba, dadin me hener mito ka. Delo no murkong, deme no ingko bikuma melo, value bikuma melo, nokke hawal enyem ager kama ai. Dek lega murkong me, gai save toka. Kare be ngotong iku. Ha, ha. Sa. Kaye pori langgo ya? Ha. Ha, agom kering ngok pege kotom kya nyam ko eli go mai de. Nol complete tala. Angore pege mena tiya mine. Ai rai lutima. Tali tat amang ekom be horsana. Ngokke gom lolu do. Yan maro, angong aru mem, lepa lako hai bo lagi. Dena mila aru, pagla mel dena ila pa lagi. Ya, no, kairo na. Boring ko long me, do man ni do. Na, harung ko lang ko ngol bungkul do ka thamang. No mil ngok dung kom lubian. Dem lukina la daddy me da. Nom ngo agom lunam go kado. Kai na agom ko luka do ho. Nom ngi mai, nom ngo lubi hikai. Ha, ngi mai kai. Luka to. Nom ngo ayang idung nuram kal nuram. No, lulo ga lurun, luman. Nom ngo ku anti lokke kana asli pak ayang idung. Ngokom koru dan nokom koru dan nok luan da ararung ina. Ngo pori kaola mui, ngokom no mui mang da lumang iyo. Ai da he woni ye bahu dokom. Muda yela mai pe keman asli tong tola. Ya, ayo, ngotong iku. Ya, nai, mai. Mai, ni kadu. Ha, leko, leko di. Adu, de man mega dan tang kelo. Ya, agom ko nang. One, two, three. One, two, three. Two. Ngono maya ro. Tukin kama. Ha, leko di. One, two, three. Ngonom ko anti lokke kai. Pisang ango pemila. One, two, three. Two, three. Are puido ko ai. Are mali mali dupa de. One, two, three. One, two, three. Dilo mala tu Google Pay dung, dai account dung moranya. Two, three. Yeah. Jai kong longging e, po besolo. Jai kong longging e, po besolo.